Всяко, каждый чайғы чӧрчем могилказынзар. Катановада чатча, ага, анда хырында памятник хайди-да, анда пазылығ Сергей Захаровичтің сырайы. Но чахсы даа нимес. Андағ кізіні хайди мин, может, мрамор чоғыл, я? А, иділіг ол хайди-да Хызылчар иткеннер бе, али Ағбандағы. Даже кӧңніңерге кірбинче, я? Сырайы кӧрінминче. Кізі кічіҷек, если піди кӧрінче ол. Турғыс ол храм чіли. Андағ чирде. А піди огороженный полҷаң, проволокаларны хап алғабысхан ол. Но сыңминча, анда тесный место полған полар. Алыстырарға кирек, я. Даже тігі чыл чӧргем семьядаң, палам ниме. Аны кем парын, спорткомитет Асхыстағы. Хайди, аның ызғары. Крайний дее, мында пістің таппассың, кемнің чоохтазығы, чтоб, ну, Асхыстағылар. Асхыстағылар. Может быть, тирлер, что ол Хызылчардағы пала. Аның ызғары, результаттары Хызылчарда. А мындағ тіпсеге мог. Тігі чыл чӧргем анда, аның 60 чазынға семьядаң чӧргем, ипчі хызым машиналы керамикаларды же саплап сыттырлар. Серёжаның анда хыринда керамиканы худырзап сыттырлар. Идӧк чатча. Хайди, иди. Ам кізілерге адазым, аннаңар сағыс чоғыл. Советский времяда харбасхан палалар. Оларның пастарында ахча. Кӱн ӱтчем, ахча, сағысчадар. Не в деньгах счастье. Андағ кізіні хайди-да турғыс саларға кізі чирге иследи. Чоохтап пиріңер, сірерге тоғын ма? Харындас чіли полғабыс. Усестегі харындас дедті адабызам. Оларның хайдағ-да ибіреге килгенде, ипчі чоохтаан, Сергей Захаровичтің папазы Усестің полтыр. А піс аны ілеспеебіс, но пілчебіс, Катановта, Зиминнің ада пір класс ӱгренгеннер. 88 чылда Серёжа Сеулдаң килгенде. Мин аны амға кире Серёжа адапчам. А сірер ағаа лично таныс полғазар? Ой, кічігдеңзар Асхыста ол килҷең харбазарға. Сірер дее харбасхазар, я? Я, Серёжаны, Асхыс ағаа ла килчем. Анаң Хызылчарзар парыбысханда, а Хызылчар, Ағбанда, Асхыста ӱгренчеңде, пірдее ас полбинҷаң, пірдее. Сірер Ганна Мекелерге киліскен, Карамчаков Сергей Захарович, совтырға киліскен кибісте. А, пірдее киліспеен хада. Харбазарға киліспеен ме? Киліспеен аны, да. Пірдее марығларда даа ниме, саулаң тренировкалар тузында же. А, ту, хайди тренировкада, хайди полбасха анзы, хаҷан даа. А Сергей Захаровичті Сеулдаң килгенде, анзыны сағызымнаң сыхпинча, Ағбаннаң ызыбысханнар. Хызылчарда место чох. Сергей Захарович таа адазар. Аның туразында 3 ай азыра чуртаам. Сергей Захарович ол туста Олимпиада соонаң кӧп кізі таныған полар, я? Йо, хайди кізі кӧп пілген аны. Ой, пістің, даже пістің Хакасияда пілбеен. Ну, пілген пу советский пістің кӱресчеткен хас хуғыннар, нанҷылар даа. Аха. А амды пілбинчелер. Кем ол Сергей Захарович? Хакасияда аннаңар чахсы пілбинчелер. Ағбанда хайда-да город тастында улица даа ылтырлар аның адынаң. А андағ кізі чир ӱстӱнде чоғыл. Піс 20 векте, 21 векте, амғы 21 векте андағ сіліг кізі чоғыл. Амғы правилалар хоостыра Сергей Захарович Олимпиадада ниме, пастағы орын ӱчӱн кӱресче. Ол тустарда правилалар пасха полған. Аннаңар ол ӱзінҷі орын ӱчӱн кӱрескен. Ол аны утып полған. Сергей Захарович хайди-да ачырғанған ма, ниме тіҷең, ол ӱзінҷі орын пирілгенде? Чемпионат мира, али Олимпиада, система пасха, Серёжа харбасхан, поляк тіп полған, 7:0 полған. И халғанҷы минутада 1 очко пирібіскен. Всё, системадаң поляк всё равно турзалған, а японец чӧлер ары чӱрегі аның ӱр кӧдіріп пирген. Что, Серёжа? Ну, ол Олимпиада пастағы, ікінҷі орын ӱчӱн харбазарға. А Сергей Захарович ачырғанған ма аның ӱзінҷі орынға? Ниме тіҷең? А, хаҷан даа чоохтабаан чуртазында, что мин ниме дее пол парған, ол чӱректең аны пірдее. Ну, сірерге чоохтап пирзе, ещё пірдее киліс пирген Кубок мираға. Ӱс или тӧртке дее, мин, может, мында сабыдыбызам пірее дее. Американецтер, Огайо штатыда, видимо, полча. Серёжа ут полза, аны холдаң хаап ал, американецтер піди стадионда піди ибіре хаап чӧрчелер. Андағ кізі, мин хаҷан даа испеем, чтоб кемні дее кӧдіргеннер чи. А Серёжа, кем зе сірерге Бурятияда Юра Мамышевты харбасханда чоғыл полар пір дее. Пістің мағат харбасхан кізілер чоғыл полар пір дее. Тигірек. А Сергей Захарович, ол хайди орыс тілнің адазы, ол виртуоз полған, иди, ковёрда. Аны ол кемге хой кӧріп алар полза, интернеттең, мына, алай мынағы телефоннаң, я, планшеттең кӧр, я, кӧріп алыңар. Аны прай пілбелерге. Аны может. Качырға ӧӧн приёмы полған, я? Через грудь. Американецтің ады Олимпиадада же харбас иткенде, ӱзінҷі, тӧртінҷі тінге. Ол американецті ол времяда ӱс, три по три харбасчаңзар. Ол идӧк. Ол аны ікінҷізін сох салған. Серёжа ростың андағ даа кӧмес, андағ пӧзік полбаан. А ол американец таа хаап ал, кӧні харбас иткеннер пілчелер. Аж согнулся піди. Позының азыра тастап, нағыл тастап. Я, пір дее ит полбасын тігін мені. Аха. Сборный СССР пол парғанда, ол, мында, Хызылчарда прай тадар палалар харбас іскеннер дее. Аха. Прай футбол, прай нимеге, хоккей, анда прай нимеде. Аха. Тибірінмеҷең, удурбаҷаң ол. Аха. Удурлабас кізі, кӱрес. Сірерге киліскен аның хызы пар, ипчізі полған, я? Я, ипчізі Верхоскистің, хызыҷағын, мин Серёжа чуртаанда, 88 чылда, хызыҷағы кічіҷек іс полған. А где-то садикке чӧрчеткен. Сергей Захаровичтің соревнование иртіргенде пір хати кил парған Ағбанда. Ол хызыҷағы позы палалығ тіпчелер, я? Я, хайди полбас, улуғ. Ипчізінің ады тоғас пирзер ам, я, чох? Минус. А, мин аны ипчізін танығ полбассым. Талмашовтар хызы тееннер. Верх-Аскизтің полза, может быть, ӱр ӱс килген, піди идӧк тӱс парыбысхан. Егор Алексеевич, піс ағам кӧрчебіс сом. Аҷам 1980 чылда Москвада олимпиадаға ниме, неге, кӱреске. Отборочный полғаным олимпиадаға. Иван Ярыгин ӱзінҷі олимпиадаға. Аҷам пастағызына мындағ нимеге, соревнованиеде полған. Хайди пол парған, ағаа, не, чиңіс тутхан полтыр. Аның холын кӧдірчелер. Ол анзы Европадағы нанҷызы хайзы даа. Кем, ады полбинчам, фамилия. Ана олимпиадаға пар полбаан, я? Пар полбаан, ол анда пістіңӧк СССР-дағы хайди даа кӱресчі полған, анда пол иртіп полбаан. Аның ады хайди полды, тіпчезер? Алексей Алексеевич. Алексей Алексеевич Карамчаков па? Карамчаков, я. Ол сірерге туған, я? Аннаңар чоох, хайди туғанзар? Хада ӧскебіс, минің. Хада тӧреен харындастарың ма? Ікі харындасыбыс, я. Ол сірернің улии? Я, улиим. Піс анада Асхыстағы школадаң сығара ӱгренгебіс. Ол пастағызын Усесте ӱгренген, пастағызын махтирға кирек. Шаптыков Роман Алексеевич, олар физкультурадаң прай палалар тибірдірҷең, прай, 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 ханҷа пала пар. И аның соонаң аҷам ниме, не прайзын. Чтоб удур пааннар піди, че, и матап тибірін. Анаң киліп, Асхыссар килібіскенде, Асхыста тренерлер полыбысханнар анда. Аданаков Анатолий Николаевич, Мылтыгашев. А сірер постары хайдағ аалдаңзар, хайда тӧреен? А піс тӧреен чирібіс Тюртас. Харындастарыңның иң улуғ чидіг хайдағ, сірер санапчазар, хайдағ иң улуғ марығларда чиңіс тутхан ол? Спартакиада народов СССР, олимпиадаға кем парар чи. Училище ӱгренчеткен, фотографиядағызы. Ол уже амды олимпийский резерв адапчалар. А анда ӱгренгеннер, лишь бы харбазығ ла, харбазығ ла прай кӧп. И аның нанҷызы Тюмереков, олар ікӧлең не. Иннокентий Тюмереков па? Александр Тюмереков. Олар ікӧлең группада хада ӱгренгеннер, и олар прайзы Аңҷылдағылар, и Тюртастағылар, и пістің не Асхыссарындағы палалар. Олардаң даа ӱгрен, прай кӱстенгеннер. Аҷам анда спартакиадада харбасхан, СССР. А кем сағын табылған аның хумартхызына чарыдылған марығларны Кызласта иртірерге? Кызластағы тренерлер, анда Шулбаев и кем, Майнагашев, Асхыстағы нанҷызы, хада ӱгренген, школада ӱгренген нанҷызы, тен Асхыссар кӧзірібізерге чох. Олар пирбинчелер, ам ӱр нимес иртірібіслер. Сірерге чӧрерге килиспин парды, я? Я. Аннаңар чоох пирер палалары пар, пу харындастарыңның? Я. Улуғ хызы Новосибирскте, ЦСКА-да тренер уже. Апчағалы кӱзенің ады Сёма Уксеков. Позы хайдағ спорт кӧрімнең айғасхан хызы? Кӱрес. Ады хайдағ? Юлия Алексеевна. Сёма килер, хайди дее. Май айда Сёма турнир тоже иртірче Аршанда, позының сыйын. Ал, позының сыйына, я? Я, Аршанның. Іҷе-пабалары Верхташты, пале мында Узариннаңнар. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. Let me to go on and on and on and on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a